Lo monde m'apelavan Gineta e m'apèli Geneviève, de nom de papièrs. Mès après, per tot lo monde, qu'es Gineta, eh. I a pas que los papièrs que son al nom de Geneviève. Perqué? Atanben, i a de còps, lo portur me cerca, perque sap pas qu'èra aquò Geneviève, a totjorn dit Gineta. E per de qué an cambiat? Ah, ben, atanben, davant lo papà, ieu, e ben, s'apelava Paul Noël, sabiam pas pus cossí s'apelava après. De papièrs arribavan al nom de Paul, al nom de Noël, e un còp èra que se fasiá bravament aquò de noms. Enfin, per nautres, totjorn, ara, eh. Voilà. E de qu'avètz fach dins la vida? Dins la vida, ai pensat de pòrcs, de vacas e de fedas. E voilà. E d'efants? E de, los efants. Del temps dels parents, cossí èra la bòria? A la bòria, èra, mès de vacas e de tèrra, e voilà, e de trabalh, e voilà, e pas mai. E de qué fasián coma produccion? Ah, ben, de vedèl, de pòrc, de porcèl, e voilà, e pas plus. E de patanons? E patanons, atanben, ah oui, de patanons, oui. De patanons, nos n'èm ocupats pendent tot l'ivèrn, de patanons, oui. Ah oui, oui, los patanons, i pensai pas qu'aquò èra aquò pus dur. Mès enfin, bon, tot aquò se passa bien, eh. E cossí se passava pel patanon? Aquò èra un pauc lo trabalh dels efants? Ah, mès aquò èra lo trabalh, nautres fasiam lo trabalh dels efants, eh, èrem pas que de filhas, èrem quatre filhas. Quatre filhas e la mèra, quatre diables contra lo pèra, eh. E los patanons, los vendiatz? Ah, oui, oui, lo vendiam, oui. E ont se vendián? Ah, se vendián, e nos portavan de sacs, e ensacàvem aqueles patanons, e n'i a un, un còp que demandèt, mès cossí fas per las cargar, i a pas que de filhas? Ah, ben, pas que veni veire cossí las filhas cargan los patanons. E nos metiam a doas, e aviam lèu cargat lo camion, de qué vòls far, un paquet de filhas, alors. Caliá far lo trabalh dels efants, e voilà. E lo monde venián cercar los patanons a la bòria? Oui, oui, oui. E dins lo vièlh temps, cossí fasián per venir, amb lo tombarèl? Ah, ben, un còp èra, sai pas cossí fasián, ieu sai pas ont anavan, eh. Me'n soveni pas, ieu, lo papà, ieu me'n soveni pas. Mès si, ai totjorn vist, quand même, que venián quèrre los patanons a l'ostal. E vos sètz, donc, èretz la mamà de tres efants, e en mai d'aquò trabalhavètz a la bòria. Eh ben oui, eh oui, eh oui. E nos podètz dire cossí se passava una jornada per vos, per una femna? Lo? Una jornada d'una femna a l'ostal, que deu s'ocupar dels efants e tot. Ah, ben, far la sopa e pièi partir dins lo camp, eh oui. A l'epòca, nos teniam mai de camp que uèi, uèi arriba una machina e nos la prepartam, e tot fach. Mès enfin, bon, nosautres, tot l'ivèrn trabalhàvem, e l'estiu. E pensatz que lo trabalh d'una femna èra mai pesuc que lo d'un òme, per çò que se deviá ocupar de l'ostal, de la... Bon, nautres, aquò èra la bona epòca, non? Sabiam qu'aviam aquel trabalh, e lo fasiam, èrem contents totes. Après tot, èrem coma aquò, èrem abituats coma aquò. Aquò èra lo bon temps, coma disen. Bon, n'avèm passat après de bon temps, mès, bon, qu'es pas, non, aquò se fa, aquò se fasiá, eh. E es que nos podètz dire un pauc, sul Segalar, de qué se fa coma cosina, un pauc d'especialitat? Lo mai. I a lo mai, eh. Lo mai, aquò's lo tripon? E per aquò èra beaucoup una pola au pòt. Cossí l'apelavètz? La pola farcida? Una, oui, una pola farcida, oui. Una pola au pòt, coma disen, farcida. E cossí se fasiá? Mès, eh ben, aquí, aquò èra coma aquò una gròssa pola, quand i aviá le monde, mès encara ieu fau, eh. Nos podètz explicar? Encara ieu fau de sopa, oui, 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 nautres encara sèm ancian temps. E cossí fasètz? E ben, patanons, de favas e de tot, voilà, de la sopa. E la pola, la farcissiam, e la metèm, e cuèi aquò, vai. E la farça, cossí la fasètz sul Segalar? Ah, la farça la fasèm, podèm crompar la vianda, e pièi la far, nautres, coma volèm, amb bravament de verdura. Mès après, uèi te vai tota prèsta, pas la farça tota prèsta, eh, mès ieu aimi de la far la farça, es milhora. Mès enfin, crompar la vianda, ara avèm pas res, avèm pas, ah, un còp aviam de pòrc per manjar e de tot, mès ara avèm pas. Avèm arrestat aquò. Perque tuavan de pòrc l'ivèrn. E fasián amb aquò que passava l'ivèrn e l'annada, amb de pòrc, e de rits, e de polets, e voilà. E lo verd de la farça, de qu'es aquò? Ah ben, la farça, i a de carn de salsissa, de lard, e pièi çò que d'òm vòl, eh, mème se de fes fai de rèsta de vedèl, non impòrta, tot es bon dins la farça, e beaucoup de verdura, bravament de verdura. De persil? Oui, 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 beaucoup de persil, oui. De bleda? Même du lien, de céleri. E es que i metètz d'uòu? Ah oui, oui, oui. Eh oui, per la pasta après. Eh oui, oui, oui. E de farina? O de, non, pan? N'ai pas envie de farina, ieu. N'ai pas envie, mais n'i a que n'i meton, oui. E de pan? De pan? E de pan, eh oui, oui. Mais de pan, non, pas talament de pan. Si, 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 coneissèm un briat cossí comença. E me dises que aviás de rits. De? De rits, d'aucas. D'aucas, oui, oui, d'aucas non plus, mais de rits brave. E los embucaves? Ah oui, oui, oui. Ah oui. E aviás... Mais encara embuqui. Encara qu'es lo milhor, eh. Ambe de qué? Ambe de milh. E n'aviás de milh sus la bòria? Fasèm pas mai la mai de tèrra per los embucar, eh, ambe de milh. Mès n'aviás de milh sus la bòria de... Eh non, eh non, eh non, mès lo crompam, lo crompam, lo milh, e mai lo blat. Eh oui, mès bon. Encara elevam de polets, de rits, tant que podèm o far. E voilà. E embucas, mès de qué fasètz après? De fetge gras? E de lapins. Mès los rits? Ah, los rits, los fondèm e fasèm de quartièrs, qu'apelavan. E lo fetge? Lo fetge? Ah, lo fetge lo manjam, eh? Plan, plan. E l'occitan, la lenga, l'avètz totjorn ausida a l'ostal? L'occitan, la lenga, Oui, oui, oui. Nautres totjorn avèm parlat patoès, nautres avèm totjorn entendut parlar patoès. E avèm continuat, e puèi los pichons se fan començavan a aprene, mès après an pas continuat. I a una pichòta filha que lo parlava bien e a pas continuat. E après continuèt pas l'escòla. Es domatge. E vos, lor parlatz l'occitan un pauc a l'ostal? Non, non, nautres parlam... Non, mès ambe los pichons. E non parlam pas occitan perque comprenon pas. E si, comprenián, quand me fasián una bestisa, perque los avèm gardat pro, que los pichonasses, e disián, e me disián: «Maintenant, vous parlez de nous.» Perque o i disiam en patoès, çò que m'avián fach, perque m'avián fach inquietar, e te farà veire quand arribarà, o i dirai: Mas que o comprenián, eh, mas portant, perque sabián que o i diriái, vos dire, quand arribarián. E voilà. Es plan. E entre vautres, ambe las sòrres, ambe vòstras sòrres? Eh non, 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 perque ara elas an l'abituda de parlar francés, e parlan francés, oui, e mai elas parlan francés. Mès lo saben parlar, lo patoès, elas atanben, eh. Ah oui, oui, oui. E... O mai avèm un nebot que lo parla bien, lo patoès, e el aviá totjorn aimat d'entendre parlar lo patoès. E a l'escòla, cossí se passèt a l'escòla? Quand... Ah, bon, a l'escòla, eh, tot lo monde se metèt a parlar francés, e puis c'est tout, eh, non. Non, non, i a pas eu de problèma a l'escòla, non. O sabèm pas, mès nautres, almens non, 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 non. E de Corbenac veniás a l'escòla a Bossac? Oui, oui, 3 quilomètres, qu'aquò son. Tres? Tres. Oui, oui, encara quand i aviá de nèu, e ben, èrem los que mai èrem a l'escòla, los autres èran pas venguts al pè. Ben, pensa que aquò, non, èrem acostumats, e... E per manjar? E per manjar, c'était a la cantina, nos fasián lo manjar. Eh oui, a la cantina. Voilà, quand même, alòrs i avèm ganhat lo manjar tanben. Eh oui, voilà. E lo Segalar, aquel país que avètz aquí, de qué ne pensatz? Ah, ben, pensi que sèm très bien, lo Segalar, ben, non, cambiariam pas ni mai per res. Pas per res. Eh oui,